Juovllat buohkaide, viimmat lea juovlaruohttabeaivi. Dalle go Jesus riegádii, lea Jesusa riegádanbeaivi. Son han stáljas šattai. Leonhard, mun háliidan veaháš ságastallat dan birra mo lei dalle go mii leimmet mánát ja mo mii ávvudeimmet juovllaid ja juovlaruohta ja. Na, sáhtát go muitalit? Juo, sáhtán muitalit go muittán hui bures. Dalle juovlaruohta, de mii galggaimet čoagganit dohko Risten-áhku vissui, min ránnjá vissui. Ja doppe mii buot mánát čoagganeimmet. Ja ledje olu mánát ja mii doppe dieđusge lávlluimet ja dat veahá sárdnidedje nissonat veahá, dat eai nu olu sárdnidan, muitaledje dat dalle go Jesus riegádii. Juo. Mii beasaimet lávlut hui olu. Masa mun goit illudin nu hui olu vuolgit dohko ja beassat lávlut. Hui olu juovlasálmmaid lávlluimet. Ja dat lea ge mu muitui bisánan maid ja daid lávlagiid mun máhtán dál maid olu jagiid maŋŋil, juo, badjelogi. Dat lei somá ja mun muittán hui bures dan, dat lei hui somá vuolgit dohko ja deaivat daid eará mánáid ja beassat stoahkat daiguin ja ovdal go ruovttus juovlaruohta boraimet gaskabeaivvi ja. Dat gal lei hui somá. Ja de muittán dan ahte eadni ja áhčči láviiga lohkat ahte jus mii eat leat čorgen olggobealde viesu juovlaruohta, de bisána juovlastállu iežas reagain ja dat hearggit darvánit daidda ruskkaide. Nu mii láviimet álo šaddat hirbmadit juovlaruohta čorget. Mo dii gon láviidet? Na dieđusge juovlaruohta eat beassan nugo lávet muđui eará beivviid vuolgit olggos stoahkat, čierastallat ja go lávii eadni lohkat dan ahte jus čierastallá, de gal sáhttá juovlanigá sehkkii mannat. Ja váldit min de fárrui. Juo. No mii eat oba duostan ge vuolgit čierastit juovlaruohta. Mii sávvat buohkaide hui, hui buriid juovllaid. Ja sávvat ahte dii gal oažžubehtet máilmmi fiidnámus juovllaid ja dii beassabehtet ovttastallat din joavkkuin. Buorit juovllat. Buorit juovllat.